Info, info kejadian Makassar ji. Jammi ki update. Supaya dibantu ki itu, pemadam belum pi datang. Ih, ada di depan tadi lewat, nda tahu kodong di situ, nda tahu lewat mana ini. Cuma 113 mungkin. Sudah mi, Kak, sudah mi. Nda, bebas pulsa ji, cuma 113. Ada di depan, ada di sini. Ada mi, ada mi. Ya Allah, astagfirullah. Kakak di sini dulu. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah, rumahnya Deng Bia juga. Deng Bia, Deng Bia, rumahnya Deng Bia. Ya Allah, sedikit mami rumahku. Astagfirullah. Astagfirullah. Astagfirullah, ya Allah. Astagfirullah. Astagfirullah, pemadam. Ada beng, tapi salah di mana ki jalan? Iya, ada tadi bunyi. Astagfirullah, ya Allah. Astagfirullah. Ada orang di dalam terkelupi anu keluar. Di rumah iya, ya Allah, astagfirullah. Jadi bagaimana, di? Jadi bagaimana, di?